Ñawpa rimaykuna. Kay pachapi ñukanchik ñawpa taytamamakuna, hatun taytamamakuna, shinallata kunan pachapi kawsak taytamamakuna willachishkata uyapashunchik. Uturunkumanta ñawpa rimay. Chayka ña shinallata shuk solteraku yamtaman purishkalla nin, pero nima hora imapish na rikurishkachu nin. Urkuman chay tiempoka purin kashka nin. Ñukanchik abuelokunapish urkumantami yamtakuta imanka apamushpa kawsan karkanchik nishpa parlan karin. Chayka shina urkuman yamtaman purishkalla, purishkalla nin. De repente osoruku tuparishpaka apashka nin chay tiyakutaka, solteraku kashka nin. Chayka apashpa kakpika chay osorukuka paypa socavónpa apashpami chakikuta pakishpa charina kashka nin. Shina charikpika kutin chay tarishka nin unaypika wawakuta, chayka wawakuka shina gente yuyayku, gente pensamientoku nacirishka nin. Chayka shina ña pukllay kallarishka nin taytawanka ña igual. Shina pukllaylla, pukllaylla nishpa mamaka yachachishka nin, pukllaylla nishka nin. Ña pukllakushpallata ña gente pensamientoka ña yallishka nin. Shina yallishpa ña chay tayta osorukutaka watashpa sakirianka. Shina apamunanta mantinin kashka nin, ashta wakra iman apamun kashka nin, llama iman, atallpa iman apamun kashka nin. Mantinitaka ninanta mantinin kashka nin. Chayka shinashpami mamakutaka aparishpa llukchishpa rishpa ña shuk kimsa chuklla wasikulla tiyana kashka nin, Quitos nishkapi. Chayman ña ashtakata rishpami shinapish wasikuta tupashpa ña yaykukta rishka nin chay chuklla wasikuman. Chaypika shina padre tiyashka nin, ña padre tiyakpika shina shinami shamukuni nishpa ña churi osikupish parlashka nin. Chayka shinaka bautizashunlla nishpa bautizashka nin, Juan Oso nishpa bautizashka nin padrekuka. Chay bautizashpa kakpimi kunan de repente imakuta aparinapish imakuta fuerzarina kashpapish Juan Osota yuyarinkichik, Juan Oso nishpa nina kankichik nishpa nin karin. Kaymi karka ñawpa rimaykuna. Ñawpa rimaykunataka shimin shimin yallichishpami alli kawsayta tarpuna kanchik.